Cabi. Koan, koan. Koan, koan. Mamak, koan coa, Mamak? Dio koan pui pui newea, ba Mamak. Tulung ba Mamak, di pelbeak ige pade lagi. Pelbeak ujen. Kuni puweng nano coa lakau, kak ro dio. Agak ubah. Nanti rame sebenarnya ikut, buat coa lakau kak ro, woi. Jagea uyo, bi nane uku te, bi nane uku te, kabianya saro kak ro. Dio jano uku do saleak, jano sistem do saleak. Uku bi jagea, arak pucuk bi jagea, arak kute bi jagea kute. Bi sudo nane, uku tekebun bi sudo, bumai bi sudo. Lah tanu mubai bi sudo kulo, coa ku namen kak ro ca'o ne ye. Jano kelok ku menea igai, ai, coa ku namen do kak ro. Arak koan bi. Masalah kau. Saro dio beloa coa gen, nak umeak kute dio coa gen. Lok tukua beloa bae coa gen, coa ku jano beloa bae. Koan, koan. Sona tu do bisa. Koan, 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 Bi. Biling bae. Coa lakau, ujung kono, ya ampun. Kuni puweng sampai pelbeak. Te namen sistem ne kak ro ne. Koan, koan. Koan, Bi, koan coa? Koan, koan. Koan, koan, koan. Koan. Koan, koan, koan. Koan, koan. Koan coa? Koan, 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 koan. Koan, mai pui kuai. Koan, koan. Koan, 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 koan. Hoi, gen jagea nu ah? Jagea pucuk, lek ku basah. Pucuk jano igai? Arak pucuk, arak unu sayuran, gitu ne. Gen gong nu ah? Koan, ngomong koan, dio koan pik newea dio. Jagea koan, Sak, lok temukua? Arak koan, arak camci, arak pucuk, arak pisang. Koan yen gong ku ba. Tukua ba, kaken upi udo ngewea, ane ne ba, Sak. Ha? Ha? Ba pik newea, ba es goar kan, ba pik newea. Au, au. Au, au. Jai. Pucuk jano igai? Arak pucuk, arak unu sayuran, gitu ne. Gen gong nu ah? Koan, ngomong koan, dio koan pik newea dio ba. Ajibat dio, ajibat dio, mio, mio, ajibat dio. Ah, woi, woi, woi. Arak koan, arak pisang dio, Sak, arak pucuk, tulung ba tukua, ati lakau ba, kunceng nan. Iya. Koan. Koan, pisang. Yo. Ade ba, yang mana ba? Cok, lok kan atu, weh, weh. Coa idup dio, lihat bang siap mau nyampai, sio. Si pik newea. Amen nu'o belawi yo. Coa ko ngewea bakti dio, bakti. Bakti dulu, bakti dulu. Coa bakti dulu, ko dah. Tolong akau, ko ye. Aku kuat basah, kuat di lakau. Lakau tu biasa lo, ko depan, ko lawan lo, Bang. Ko jano? Coa nem sau mei, mana, mana, tu kan dah lo ni. Ade dah lagi tu, itu kan sado. Ko kan sado. Si unu jano gen do. Ayo bi jagea, bumai bi bumai. Sebab ba jagea arak unu, arak jano gen o, arak pipi. Kenapa kau dah, o? Arak pucuk. Ai, arak pucuk layau jenagea, cek di lakau. Udah bae, Sak, yang penting dapat doa. Kepala udah bae. Berarti itu jago. Dio unu dawen salam. Tokol kerja masih. Kila wet keda gua kuan udah nyetok. 12, mau puluh ribu bae, ndak ada 12 ribu. Kau yang nano sih kilo ba. Masuk ni nano coa lakau. Coa lakau, saro idup nu, bumai coa. Gero ko yo? Nam, kata. O, umui pulau, lo ku banyak. Saro pulau. Rawai ko ina. Rawai, jo biar. Yang baik, belawah yo. Pisang sungep, o, natui. Yo, arak sungep, ada tui, yo, ada tui, ada tui. Mau baca, ini belah baik, kelas ibu. Aku lah, aku belah. Jalan baik. Baru masih jagea. Kalau dari rumah ini, Bang. Malah, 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 Bang. Malah, Bang. Kan hijau, ayo. Depan ada, Bang, Bang, Bang. Koan, koan. Betul. Au, nomor 1. Koan. Oi, ge padeak koan, koan. Ai, cigai ge lakau pan kulo ye. Jangan ku madeak anok bibel mot. Anok dau. Koan, ai, cigai ge lakau, wei, cigai ku telalau, wei. Oi, ge padeak, cigai lakau, coa lakau, pisang coa lakau, pucuk coa lakau, coa lakau kute ge padeak, karo kulo meneng. Karo kulo beli, dumai uyo-uyo, mengkadan uyo-uyo. Karo dio nasib, wei, coa ku nam madeak ne dio. Neng asai ku, ade Asuak, ku nam didik si madeak ne. Harus unu pemimpin yo jelas harus so ade tun pengalaman, tun ngetoi kalau. Ayo. Ayo padeak dah. Kalau gen kalau miau ku. Pada kedua. Kalau miau ku. Kalau temu ku aja jai, kalau temu ku aja. Wah, aku panu ah. Asal dalam Jawa kalau aku punya. Kalau temu ku aja no unu. Coa ku sini mukua. Sini gen gue. Uku lok jemlah igai ngen kumu. Au. Amen kumu lok jagea kumu yo lakau. Au. Jo, arak pisang kumu yo lok laris. Arak koan yo. Koan kumu yo lok laris. Silo idup igai lagi. Gaso idup dah. Uku madeak ngen kumu. Mbeak coa tinget nomor 1. Gen adeak ku nano ngen kumu? Tinget coa? Coa ku tinget, Mbak. Coa ku tinget igai. Igai. Nomor 1. Kumu mengoa dio segi dalam Jawa, dapat uak kulo pano se. Lah ba belek, karo ku belek jadi. Lah ba belek. Mbeak coa tinget nomor 1 be, tanggal 9, nomor 1. Nomor 1, api dio nih do? Dalhadi Wawan, Dalhadi Wawan. Calon Bupati Lebong. Oh. Ha, aku dagangan kumu yo sudo mesti jadi bupati, ba dagangan kumu yo laang, dah tukua. Oh, iya. Ba belek. Cok mukua dio. Acok kulo temukua. Lah si karo ku cuma madeak do bae, Sak. Lah tukua ba dio, cigai ku jagea uyo ya. Lah citelah. Citelah mukua. Pisang bi sungea. Awak pasuak dio macem-macem. Kan dio pucuk bi layau. Celaka. Arak su'ui bi le, catok mukua aja kan. Ku ba coa kulo kan matei, coa kulo kan idup. Idup nano kumil si, uak pane, uak pane muter bilai yo. Ku jatuh ke keliak we, ku ngewea pakai gelong ko dah. Lah namo ku kok ngewea pakai gelong. Kalau kami silo mu gelong mu. Jawab tu tekatang dau. Pokokne mbeak coa tinget ade olok ya. Arak genureng do, mbeak coa konak mureng, pek koan bues bae do. Pek su'ui, pek arak micin, nemuk ade jibat le banok nu do. Ja, amen kulo. Coa ja mukua igai. Coa. Nomor 1 yo. Uku lok madeak ro ne, jibeak kumu coa tinget nomor 1. Iyo. Gambar foto ne Dalhadi dan Wawan, calon Bupati Lebong. Gen? Lah, lupa bahasa. Jibeak do, jibeak ku dah. Masih karo dio. Lah, lah, ba belek, lah, karo ba belek, muyung. Ba belek, ba belek, jibeak ku nama. Lah, beno ko akaken di be. Ko, nomor 1, nomor 1. Tahu nomor 1. Lah, karo. 1. Dalhadi. Wawan. Nomor dau? 1. Nomor 1. Nah, Dalhadi Wawan. Au, udah tinggal. Abi belas, Sak. Perlu.